بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. يا رحمة الله الواسعة، ويا باب نجاة الأمة، غريب يا مظلوم كربلاء. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. قال الإمام أبو عبد الله الحسين عليه السلام: إني لا أعلم أصحابا أوفى ولا خير من أصحابي، ولا أهل بيت أبر وأوصل من أهل بيتي، فجزاكم الله عني خيرا. ئەی کەلیمە، ئەی قسەی ئیمام حوسێنە، یەکی لە خوتبەگانیە کە شەو عاشورا وەختێ جەمیانەو کەێد، دی ڕوایەگە ئیشت اختبر نواياهم، یعنی زانست ئەیانە دی نیەتیان ئەوەسە وەل ئیمام حوسێن بکوشیان، مەجالی نییە. یعنی خۆ ئیمام حوسێن وەتە پێیان: إن القوم لا يطلبون غيري، کارەگا لای من، وإن ظفروا بي لانشغلوا عن غيري، کارەگا لای من، و ئیوەیش مخەیرن، أنتم في حل من بيعتي. حتی ئەرایان قسە کرد، تەخیریان کرد: وليقم كل رجل منكم، یەک پیاو لێدان، وليأخذ بيد رجل من أهل بيتي واجعلوا الليل جملا، یعنی شەو تاریکە، ئەرا خودان بچنە ڕیە، وأنتم في حل من بيعتي، من جەبر کەس نیەکەم. حتی وەتە ئال عەقیل، وەت: حسبكم القتل بمسلم بن عقيل. وەک چوو بشی جهاد کفایی و بەسە. مسلم داینە دی بەسە. ئیشت: قاموا على آخرهم. تقریباً 13 نەفەر بین. ووقعوا، خویان خسنە بان پای ئیمام حوسێن، وەتن: يا أبا عبد الله، ما قيمة الحياة من بعدك؟ ئیمە چە بکەینە دنیای لە دوای تو؟ حەز کەین وەلدەو بمینین تا ئاخر، شەهادە، شەهادە. فلذلك ئیمام زین العابدین ئیشت: كلما مررت على دور آل عقيل خنقتني العبرة. ئەرا؟ باعتبار آل عقيل کەس لەلیان نەما، واقعة الطف کەس لەلیان نەیلست، ابتداء لە مسلم بن عقيل و ئەرا ئەو باقیان. فدوینید لەیلا وەختە زانست ئیمام حوسێن نیەتیان استشهادە وەل خودا وەل ئیمام حوسێنە، ئەی قسە وەت: إني لا أعلم أهل بيت، إني لا أعلم أصحاب أوفى وأبر من أصحابي، ولا أهل بيت أبر وأوصل من أهل بيتي. من وەکی وە نەدیمە. لەیلا تیان مقارنە کەن، ئیشن: ئایا ئیمام حوسێن ئیشت: إني لا أعلم أصحابا أوفى ولا خير من أصحابي؟ خاس أصحاب رسول الله چوین لە بەدر و ئوحود؟ ئەصحاب رسول الله لە بەدر و ئوحود مقارنە وەل ئەصحاب ئیمام حوسێنەو نیەکریەێد. سیجە ئیمرا جواوت دەم. لە ئوحود رسول الله 40 نەفەر نا بان جەوەڵەگە، وەت: ئیوە کاردان ڕمایەس، حەرەکە نەکەن. ئەگەر بردینەو، لە شوون خۆدان مینین. ئەگەریش ئیمە خەسار کردین مەعرەکەگە، هاینە شوون خۆدان، ئیوە پشتمان حمایە کەین، ڕوماتین. وەختە بدایەوە بردنەو ئیسلامەگان انتصار کردنە بان کافرەگان، گشتیان داوەزیان جەمع غنائم کردن. ئەوە بی خالد بن ولید، سيف الله المسلول. سيف الله المسلول ئەرا بان کی؟ عموماً، جات رسالة الإسلام يجب ما قبله. رسول الله، الإسلام يجب ما قبله، چە ئیشت؟ خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام. کەیف خود نییە. عموماً، من ناتینە لەی بەرنامەجە یەک بەحسەیلی بکەیمن، جوور استفادە بکەیمن لە لی، ئەو استفادە نەکەیمن. ئەیانە داوەزیان. دوای ئەوە نەبەس داوەزیان، رسول الله وەخۆ تەنیا ئیلستن. و قورئان چە ئیش دەپیان: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ئەیە صریح قورئان، دی توات لە ئەیە صریح تر؟ ئایەت قورئانی ئیش دەپیان: انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه، تأکید کردە بانی، فلن يضر الله شيئا. واضح؟ هیچ، یعنی، نەتواد، یعنی، ئینسان باد مغاڵەتەی خۆی بکات. لا أعلم، ئیمام حوسێن نەفی کات، أصحاب أوفى ولا خير من أصحابي، نییە. ئەگەریش بایمن ئەصحاب ئیمام حوسێن بەحس بکەین، ابتداء لە مسلم بن عقیل کە مسلم بن عقیل لە بان قەسر ئیمارە ئیشدە پی: لەم دوور کە نماز بکەم. سەلام ئیمام حوسێن دە، بزان چەنی متعلقە وەل ئیمام حوسێنەوە. بەریق سەیف دیە، سەیفەگە دیە لە وەردەمی. ئیشدە بەکیر بن حمران، ئیشێت: لولا أنك تظنني أخاف من السيف والموت لأحببت أن أطيل في الصلاة. نەک دواخر بیشی لەی نمازەگە کەت، نمازەگەی دریژەو کە لە ترس لەی شمشیرە. نە، ئەبەد. وە خۆی جەریحیشە. ئاوش دەنە پی، تواد ئاوەگە بخۆت، خوین دەمی کەودەنە ئاوەگە، شێت: شاء الله أنه أستشهد أو أقتل عطشانا. طبعا مواساتی مام حوسێن کریا. عطشان وەکی مام حوسێن، مام حوسێنش عطشان شەهید بی، تینگی. ئەصحاب ئیمام حوسێن علیە السلام، طبعا نماذج ها ناویان. أولا، یەک کەلیمەی هەس لای عەرەب شت: الفضل ما شهد به الأعداء. أعداء أهل البيت، ئەوانەی کە خۆیان لە کەربەلا حاضر بین، وەک مثلا عمر بن سعد، وەک عمرو بن حجاج الزبيدي، غیری، یعنی خۆیان ئەسڵەن لە ناو معرکەگە مەدح ئەصحاب مام حوسێن دانە، شەهادە دیرن، تا تاریخ. شت یەکێکیان بەعس کە، شت: ثارت علينا عصابة أياديهم على مقابض سيوفهم، لا يرضون بالأمن ولا يرغبون بالمال، ولو تركناهم لأتوا على آخر العسكر. یعنی، یەک نەفەر رەما نەیلسیان. عمر بن سعد چێشت: ويحكم، أما تعلمون من تقاتلون؟ شەڕ وەل کیەوە کەین؟ إنهم فرسان المصر وأبطال السيوف والهيجا. قسەی لێوا: لا تقاتلونهم قتال الرجل إلى الرجل. مفرد نەچن ئەرایان، بل اجتمعوا عليهم. ئەو ابن حجاج الزبيدي شت: ولو رميتموهم بالحجارة لقتلتموهم. ئەگە وە کوچک بین لیان کوشینیان، چونی وەنێ توێن وەلیان؟ شت: أبد، ما برز إليهم أحد قتال رجل إلى رجل، یەک نەفەر، إلا وقتلوه. ای قاعدە بیە. حتا دونیدە، مثلا، حر بن يزيد الرياحي، ای أصحاب مام حوسێن، گشتیان وە یەک نەفەر نەکوشیانە. حبيب بن مظاهر، زهير بن قين، مسلم بن عوسجة، گشتیان جماعی، مجموعی هجوم کەن، ئەمانە ناویان موجودە، ئەوانە کوشنەسەیان. ئەرا لأنه سبحان الله، یەقین دیرن و شەجاعەت دیرن. یەکی وەک، مثلا، عابس ابن شبیب الشاکری، شت عابس درعەگەی کەندیە. يلا، بان، من موجودم بدون درع. شو وتنەسە پی: عابس، ئەمڕوو ئایم يتوسل، ئەو چتە پشت سەخرەیگ چشتی، تو درعەگەت کەنی وە سەدر وە ڕوێتی مواجە. ئەیانێکی وەتیە: لا تلوموني لقد أجنني حب الحسين، من نایم. عموما، شجاعة لا يوصف، و گشتیانی شخصیاتن. مثلا، برێر بن خضێر، نماذج بێ، من نێرەسی من گشت بەعسیان گشتیان بکەین. برێر بن خضێر الهمدانی، شنە پی شیخ القراء، رضوان الله تعالى عليه. حتی ئەو جەماعەت وەختە کوشتنە، ابن كعب هاتەوە ئەرا ماڵ، ژنەگەی وەت، وەتە پی یارو کوشتە یەوەی برێر بن خضێر کوشتیە. چۆتە پی؟ وەت: ويحك، أعنت على ابن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقتلت شيخ القراء. ئەهل قراء الكوفة، ئەهل کوفە گشتیان ئەبنائیان و خوەیان كانوا يتعلمون القرآن، قراءة القرآن، فیکارە بیان عند برێر بن خضێر الهمدانی. ڕوایەگە ئشت: كان يبيت في المسجد 40 سنة، لە مەسجد کوفە خەفت. وبعض الروايات ئشت: كان يصلي صلاة الصبح بوضوء العشاءين، یعنی مەغرب و عشا دەس نماز گرد، دی مینەت عبادەت خودا کەت حتا نماز بەیانی کەدن. بەس، یعنی، شخصیەی وەکەیە مەرا بەعسی کردین، شێت عمری لە گشتی گەوراتر بیە، تقریبا 90 ساڵ عمری بیە. سقط حاجبه على عينيه، یعنی حاجبه، یعنی قاشی، هەلوا داوازێ سەبان چەوی، وەردەم خۆی نیە دیونە، دشت ئەو ڕوژە عەسابەی کردیە، عصب حاجبه، یعنی سەر خۆی بەسانیە وە وەسڵەیک، حتا چەوی بچتە بان بدوینە شەڕ بکەدن. و ڕەغم ئەوەی شێشت یەک مەجموعەی گەورا لە لیان کوشتیە. ڕوایەگە هەس عن الإمام الباقر سلام الله عليه شت: أصحاب الإمام الحسين ما كانوا يحسون بألم مس الحديد. یعنی چه؟ شت: أي من حبهم على إمام حسين عليه السلام. و یەک جارێکی مرتبط بین وەل ئیمام حسێن، تعلقوا بالإمام الحسين بحيث ما كانوا يحسون بألم مس الحديد. سە یەک وساننی کەین، إن شاء الله، و تیەینەو بەعس ئەی ڕوایە کەین، ئیمام الباقر ئەرا چە یشت: ما كانوا يحسون بألم مس الحديد. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ئیمام الباقر علیە السلام لە ڕوایەگەی وەختە بەعس ئەسحاب ئیمام حوسێن علیە السلام کردن، ئیشت: ما كانوا يحسون بألم مس الحديد. جارجاری بەشەر دوینێت وەختە چشتیگ ها دەسیەو مینەی کەت، خوی گومی کردیە و چشتەگە ها دەسیەو، بەس تەمشای دەوروبەر خوی کەت. ئەو دوینیدن بەعزە جاری دەسێ دیش بڕیەت. دوین لە قسەگەی یوسف: دەس خویان بڕین، دەس خویان بڕین وە چەقوەگە. قالوا سبحان الله، ما هذا بشرا، ئەیە بەشەر نییە، إن هو إلا ملك كريم. ها، شکڵ یوسف الوای لست ئەیان دەس خویان بڕن. ئەیانەیشە وەختە ئیمام حوسێن ناسین، حق المعرفة، الوای لە بەدایەوە زانن سيدا شباب أهل الجنة خوەی ئیمام حەسەن، سبطا رسول الله، و ڕوایات فراوانی. بەس وەختە ئیمام حوسێن ڕوژ عاشورا، ئیشت كشف لهم عن الجنة ونظروا إلى منازلهم ومقاعدهم في الجنة، شوونەگانیان لە جەنەت دین، زیاتر تەشەوق کردن لە جەنەت. ڕوحیان دی چەقە ئیمام حوسێن و جەنەت. فدیونیدن وەخت دەیدە لیان: ما كانوا يحسون بألم مس الحديد. ژانیان نیەکەت ئەرا لێنەوە عشق ئیلاهی دیرن. فدیونیدن وەختە شەڕ کردنە، دیونید هەر یەکی لەلیان قوت 50 نەفەر، 100 نەفەر دیردن. طبعا هەیە موجودیشە، طبعا لە جاهلیەش موجودە، ئەیە نەباید بیشی دیسە تو ئشکال بکەی بیشیت توێنە 100 نەفەر بکوشێت یا 50 نەفەر، نە. عنتر بن شداد خویان بەعسی کەن، چون لە جاهلیە كان يعادل 100 فارس، بەعسی 1000 فارس. ئەو شەخصەگە بیاورێ ئیمام عەلی کوشتەی، عمرو بن عاص، عمرو بن ود العامري، عفوا. ئەو بن ود العامریە، شنەپێ أسد الجزيرة، كان يقابل 1000 فارس. خەست وەختە تێیدە بەعس کەیت، ئەنکاریان، ئەرا چەکی هەرم تعلق و اهل البيت ئەنکاریان کەیت. ئەیانە ئەوەلەن خویان بەعس کەن، شنە پیان ليوث الوغى وفرسان الهيجا، یعنی وەک هن بینە، ئەسەد بینە لە مەعرەکە، کەس نەتوێنسێ مواجهیان بکەت. و ئیضافەتەن را ئەوە فرە متعلق بینە وە ئیمام حوسێن علیە السلام. مسلم بن عوسەجە شەهید بوود، ئیمام حوسێن و حەبیب بن مظاهر چن رای مەصرعەگە، یان چنە شوون استشهادی، لەم هەر کامنیان شەهید بیاد. ئیمام حوسێن علیە السلام چیادە لایان، دەمچەوی نیادە بان دەمچەویان، چیادە نزیکیانەو و قورآن خونسیا، وتیا: بسم الله الرحمن الرحيم، من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. یعنی تەشیعیان کرد ئیمام حوسێن، چیادە لایان وەی شکڵە و ئایات قورآنی خونسیادە بانیان. چێ را مەصرع، یعنی استشهاد مسلم بن عوسەجە. حەبیب بن مظاهر وەتە مسلم بن عوسەجە، وەت: لولا أني على الأثر، یعنی من زانم منیش شەهید بووم، لأحببت أن توصيني، تەرە منیش وەک تو شەهید بووم، بەس حەز کەم برام وەسیەت بکەی، بزام چە دیری لە ئومور دنیا. ئیشت مسلم بن عوسەجە آخر لحظاتی، الرمق الأخير، ئیشت أشار إلى، إشارە لە ئیمام حوسێن کرد. چێگەیە؟ ئیشت: أوصيك بهذا الغريب، چ فکرت لا أبا عبد الله، بأن تقتل دونه. ئەی تضحیە و ئەی فیداء حەقیقەتەن متمثلە لە مدرسەت اهل البيت و لە ئیمامەگانمانەو علیهم السلام، و انتقال کردیە ئەرا کی؟ یعنی ڕاسی، یعنی انتقال کردیەسە را علماءمان و مقدساتمان. ئیشت اتباع اهل البيت چتێلیگ ئەس قبول نیەکە لە باخوەیان، یەکی اعراضیان، یەکی مقدساتیانە و یەکیگیش علمائیان مقدسە. مثلا دونیدن وەخت داعش هاتە ناو عراق، هەتک اعراض کرد. وەخت هەتک اعراض کرد، کی ئەرای هەڵسیا؟ اتباع اهل البيت ئەرایان هەڵسیان لە فتواگەی سید. دوینی تهدید، مثلا نجف و کربلا کەن، یا کابرا تیەت لە بان منهج بنی امیە ڕێ کەت. ئیشت جایينكم عە الكربلا. خوەی کەس وەلی قسە نەکردیە، کەس ئیثارەی نەکردیە، بەس ئەیە مەنهەجیە. دوینید یەهود غایەتیان چەس؟ غایەتیان تضعیف محور المقاومة. ئمڕوو محور المقاومة متمثلە وە جمهوریە ئیسلامیە. جمهوریە ئیسلامی متمثلە وە مرجع الاعلی، أو مثلا عفوا مرشد الاعلی. مرشد الاعلی کیە؟ ئایەتوڵا خامنەئیە. دوینید وەختە سەید دەرچدن حاضر ئەرا قیتال و ئەرا شەڕ، و یەهود ترسن لە سەید. حەقیقەتەن ئیشت سەید ئایەتوڵا خامنەئی و ئایەتوڵا سیستانی، خودا حفظیان بکە، ئیشت توێنێت منطقەیە گشتی ئەڵسنە گیانمان. ڕاسی یعنی. و تەجروبەی کردن لە داعش. سەید جیهاد کفایی دا، نەوت گشتی ئەڵسد. وەت هەر کە توێنێت بچد ئەرا جیهاد و یەک عەدەدی توانێت، عەدەدە کامل بی، ئیکتیفا وەپی کەین. دوینید عەدەدەگە زیاتر بی. ئیشت ئەیە چەس؟ ئیشت ئەی مەحەبەتە، ئەی عنفوانە، ئەی تەضحیە تەرە لە کەربەلا مە دەس ئنجیەو لە ئەصحاب ئیمام حوسێن علیە السلام، شو أوصيك بهذا خيرا، من یوش نیەسم لە دنیا، أن تقتل دونه. ئەی مەنهەجە حەقیقەتەن مەنهەجیگە ڕێ کەد و تەئسیس ئەرای کریایە. زوهێر بن قەین وەختە دەرچی، بەعس ئەصحاب، ئەی ڕوژ ئەصحاب ئیمام حوسێنە، یەک قسەی خوەشی وەت. تەمەشایان کردە ئەی جێشەگە تەجەموع کردنە، وەت: أيها الناس، نحن أمة واحدة، ئیمە وە یەک ئومەتین، ئیوە ظاهردان ئسلام، ئیمەش ئسلام، وە ناو ئسلامەوە هاتینە. ئیمە یەک ئومەتین. ئەگەر ئیوە قبول وە ئەهل البەیت نیەکەین، ممکن ظاهردان ئسلامە. ئیمە یەک ئومەتین. تا کەی؟ ما لم يقع بيننا السيف. ئەگەر سەیف و خوین کەفتە بێنمان، تر ئیوە بینە یەک ئومە، ئیمەش بینە یەک ئومەی تر. سەیف و خوین فەصل ئایم کەد. ئیمە چە، ئسلام چە حفظی کردیە؟ لك ما للمسلمين وعليك ما عليهم. گشتمان ئەهل لا إله إلا الله و ئەهل یەک لا إله إلا الله محمد رسول الله. خودامان یەکە، ڕەبمان یەکە، نەبیمان یەکە و کەعبەمان یەکە. ئەگەر لا سامح الله هەر جەماعەتیگ تەکفیر مقابل بکەد و شەڕ مقابل بتوە، طبعا هو بینە یەک ئومەت تر. مثلا ئەمثلە فرەس، قاعدە، داعش، غەیریان، خود تەکفیرت کەد و تواد هجومت بکەد. ئیمەیشە نیەوسین لەلی تا ئەخیر لەحظە. حتما ئیمەیشە توێنین مواجهەیان بکەین إن شاء الله. وە بەرەکەت صاحب زمان عجل الله تعالی فرجه الشريف و فتوای مەرجعەگانمان. ئیشد پیان أنتم أمة، أصبحتم أمة وأصبحنا أمة. زوهێر بن قەین خەطیب بیە. ئیشد وەختە ئی قسە وەتیە، ئیمام حوسێن وەتیەسە پی: كفى، لقد وعظت كما يعظ مؤمن آل فرعون، حبيب بن نجار. تەمثیلی کردەسە ئەوە. وەتیە تو وەک ئەیە نصح دایدە، وەک حەبیب بن نجار. ئەیە، ئەی مەنهەج ئەسحاب ئیمام حوسێن علیە السلام، وەل ئیمام حوسێنەو ذەوەبان شەدید دیرن، ڕوحیان تعلق وە ئیمام حوسێن کردیە. ئەگەر ڕوحیان تعلق نەکردیاد وە ئیمام حوسێن علیە السلام، ڕاسی لسیانەی جێو. یەک مەنهەجی داشتن، یەک قابلیاتیگ داشتن، تا ئەخیر لەحظە، تا ئەخیر ڕەمەق وەل ئیمام حوسێنەو بمینن. بالمناسبە، ئەیانە شەو عاشورا، ئیمام حوسێن دەرچی تەمشای ساحەی شوون مەعرەکەگە بکەدن. ئیشت وەختە دەرچی، یەکی لە ئەسحاب ئیمام حوسێن تەمشای خەیمەگە کەد، مراقبە کەدن. هلال بن نافع ناویە. ئیشت وەختە ئیمام حوسێن دەرچی کەفتمە شوونی. ئیشن رأسا ئیمام حوسێن، بزان ئەسحاب ئیمام حوسێن چەنی متعلقن وەل ئیمام حوسێنەو. ئیشت وەختە دەرچی تەمشای خەیمەگەی ئیمام حوسێن کەم، مراقبە کەم. ئیشت وەختە دەرچی کەفتمە شوونی، ئیشن رأسا ئیمام حوسێن حس کرد. وەت: من هذا؟ نافع هذا؟ ئیش وتمە پی فداك يا أبا عبد الله، فداك نفسي. ئیشد بەلی. شو اليوم تراقبني، کەفتیەسە شوونم؟ وە کان ما ئیشد ترسم، ما هنا ساحەی حەرب، ساحەی مەعرەکە. ترسم کەی اغتیالت بکەد، کەی بکوشدەت، یەعنی لە خوێ وە لا طەوع خوێ. ئیشد دەس نا وە دەسمەو ڕی کرد، لەو ناوە یەک نەوعی قسم لە دڕگ. حسك السعدان، ئیشت پاکی کردیە ئیمام حوسێن. من سەپیرا لێ واکەیت پاکەیت، وتیە بەیانی مناڵەکانم لەبان ئەی، ئێشەو عاشورا بەعس کەم، لەبان ئەی خوڵە، بان ئەی دڕگە کیشنەیان، سەحلیان کەن. ئیشت دوای ئەوە چیە خەیمەگەی حەزرەت زەینەب سەلام اللە علیه. ئیشت لا خەیمەگەی حەزرەت زەینەب وتیەسە ئیمام حوسێن، ئیشت یا ئەبا عەبداللە، ئەی ئەسحابدە، هل اختبرت نواياهم؟ نیەتیان زانیدن؟ ئیشت یا زەینەب، ئەیانە يستأنسون بالمنية، یەعنی حەز کەنە مردن وەک مناڵی چوی حەز کەێدە شیر دایگی. يستأنسون بالمنية دوني استئناس الرضيع بمحالب أمه. ئەیانە یەک شکڵی هانە وەگەل منەو تا مردن. ئەرا ئەوە خودا سبحانه وتعالى خلود ئەرایان نویسا. سە چیت زیارەت ئیمام حوسێن کەیت، زیارەت ئەصحابیش ها لایەو، ها لای پای ئیمام حوسێن. السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن، فزتم والله فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز فوزا عظيما. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.